mai yacova tiko na nona bula, se mai tauvi koya tiko na veitara siga sa oti. Io. Ni keirau a lesu mai Moivuso na noa. Levu na nona vosa e tobo kira na ika kei na lawa. Levu na kira na vana bibi tale na mataka nikua. Kere tiko na noda veitauriligataka na nona bula me masulaki. E vinaka, keirau vakayadrati tiko ena koro totoka o Moivuso. Io. Ena loma ni yavusa Navukavu, turaga na Rogobaleni kei na veimatavuvale ni sema tiko ena mataka lada vinaka nikua. Io. Dui yadra, dui bula maleka. Nuitaki ni vakanananu tu na veitokani. Ena toba ga qo Suva, e tai kadua. Io. Ena ucuna ka coka toka i wai. Io. Toka kina na koro totoka qo Moivuso. Au sa dua na ka na kena mosi vei au. Ke o kila. Io. Ni a lai vaya me o vakayaco taka na me tou lako vata. Io, tou vakila ga na kena vinaka na ka, kena tuituina ni kakana e Moivuso, vei kemuni na wekada. Ratou na le tou lotai. Io. Jona, o turaga Tau. Io. Vata kei Ouch. Mosi vei au. Vaya, o keda nu ni daru le tiko na veitabu ke. Io. Io. O kania ga. Orai. Kau boi vata na ka ena taba kei na itaba, eda mesi kuni vata kei oqori. Kau mo vaya ga, o boi ca wale ga. Boi ca wale ga, me sa tu nona wei. Ia, vinaka, keitou vakayadrati yani, keitou vakayadrati yani na veiwekani ena mataka nikua, ena loma ni koro totoka o Moivuso. Io. Kere veiliutaki, vei kemuni kece na wekai Moivuso. Io. Ramata na Facebook page ni Viti FM, sa tu kere itaba. Alright. Rawa ni ni sema tu kina ena mataka nikua. Okay. Noda Ouch Palagi Show ena mataka edaidai. Donu. Au sa na kerekere. Me sa na vakadewataka mada o Tamai Yavu e vica na iyatuvosa leleka. Io. Ni bera. Io, e toka baleti keda. Io. Ni bera na vakayadra vakabula vei ira kece sara na liga ni veiqaravi. Mataivalu ena buturara se na buca ni veivaluvaluti. Io. Mai, buca ni qaravi. Io, mai Labasa. Oi. Mai na yasa Savara. Io, tatou. Io. O ni bera vei kemuni kece sara veitokani voli mai kina, vei, io, totale ga na gang qo. Io. Vei Tasemi. Io. O Tajim. Right. O John, o tamai Quliravu, vata kei na vei Jone Sade. Kei na dua tale. Dua tale o cei? O Sake. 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 Io. Sake, vakanuinui vinaka vei kemudou na vu ni veisemati voli ena mataka ni veiqaravi nikua. Sa cava na veiqaravi, dou vei kemudou me bole me mokili, okay? Mokili. Era vinaka na loma ni KX644. Alright. Sinadru na Brua. Woo! Era vinaka marama Night, vinaka vakalevu sara veitokani ena mataka nikua. Seveti Lote, Lape Soro ni Valu. Io. Era vinaka na mataka nikua, okay. Demesi. Mai. Au sa na kerea mo na vakadewataka mada na iyatuvosa qo. Lekaleka sara. Okay. Mai. Kacivi koya lo, io, ena bogi buto. Silently, io, silently announce her name, io, in the daytime. Me tobo, me tobo, me tobo. Okay, okay. Alright. Diriki na kamunaga ni veiduguci. The whale's tooth, io, was thrown away during the session. Okay, okay. Me na editaka mada ga wale, e? Alright. Okay, vakadua tale. Diriki na kamunaga ni veiduguci. The whale's tooth thrown away during the session. Sa sega ni vakaibalebale vei Timoci ni vaka e buto na vuravura. Timothy blackout, io, io, when the meaning is less. Io. Okay. Okay, okay. Kaci, kaci. Alright, dua qo. Mate. Lise kei na kutu, io, erau veitacini dina. They are brother and sister, but they in one hair. Okay, dua qo, dua qo. Dabe ena qilaiso katakata. The unwanted charcoal was sitting on top. And very, very hot. Okay, ararau, ararau, the best. Alright, dua qo. Iko sa qai ca tu ga mai. Okay, right, dua qo, dua qo. Tiloma. Iko sa qai mate, mate Demesi. Sega, sega, sega. Na kimurere mataka nikua. Io. Vei rau na cauravou, sa lako e nota na mataka nikua, sa, io, sega ni sa sua na cakacaka. Io. Rau kua ni kacivi koya tade. Me kacivi na cava? Rau kacivi koya tevoro. Tevoro me sega ni rogo. Ratou sova vei koya na vaccine. Alright, alright. Dua qo, dua qo. Sa qase, io, e se wede voli ga. Oh, that one is very, very larikini. Oi. That old fella. Still want to that. Okay, alright, okay, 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 okay. Laurai vei koya, io, na bini yago. I see him. Io. I see the heavyweight. Ada nau, ada nau, Demesi. Io. Alright. Okay, dua qo. Curu cala na raisi. Io. Voleka sara ni mate kina. Why you want to greedy that rice? That rice will enter the wrong one. You little bit there, this the part. Okay, alright, dua qo. O just weekend na ruga, io, ruga, ruga. Ni bera ni daru vakota tale ko dua kena. Alright, okay, okay. Alright. Sa qo, sa qai na tsuga. Okay, dua qo. Kasi mo rio bili. Ni tobo ena ka e cakava o voli. Really, that's good for you. Eh, what happened? The head is bald. All right, all right. Hey, all right. Vota tale, vota tale ko vei keda na mataka ni veiqaravi ko, eh? All right. Diriki na kamunaga ni veidomuci. Oh, that whale's tooth was thrown away during the session. Sa sini rawa ni kana rawa o Vili, io, sa sini rawa ni kana rawa o Timi, ni vaka e sa butobuto vua na vuravura. Timi was nil by mouth and the world was dark moon. Ana nau, ana nau. All right. Tiloma na bati ni siwa. Entering that hospital. That apa? That hospital. Oh. Wailei. Kena vinaka, kena vinaka, au na ranadi vinaka vakalevu sara veitokani mataka nikua. Kena ikuri, io, ni sara live qo. Io. Qai rogoca mai kina na italanoa ni susu moko. Okay, vei kemuni na sara live tiko mai. Ni qai rogoca mai na italanoa ni susu moko mai. Okay, sa qai vata tu na italanoa, e, Tavaya. Dua na gauna au tu ga mai vale, au vakaraici tu na manumanu qo na moko, au dau vua na moko. Io, io. Au dau vua na moko meu kila, e sega tu ni dua na kena bale veimurimuri. Io, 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 io. Dua tu ga na sasara baben vua na moko. Io. Mai na koro qo. Mai na koro. Right. E kila dau tu na vosa dau tukuna na qase, kakua ni vakamate qo na manumanu nei Jisu. Io, io, right, right, right. Io. Io. Au qai dau vakabecabeca tu. Io, io. Vaka mo dau taleitaka tu, vaka au taleitaka vua na moko. Io, io. Levu nomu sagasaga kaya. Io. Io. Oti e dua na yakavi au tara na moko. Io. Ko na moko vana ya sa mate. Io. Te au biuta i tuba. Right. Au sa viritaka i tuba. Io. Au yadra mai ni mataka lailai, au dau tu i loma ni vale. Io. Mo cukia, mo viviga noqu meteresi. Ni rogoca qo, ni rogoca qo, io. Mo viviga noqu meteresi. Io. Au qai kidacala, moko ga au viritaka i tuba sa tu tale tu boto ni noqu meteresi. Ui. Na taro qai taroga, e cava e vuna kina, e? Io. Sa qai vakasamataka na vosa era dau tukuna na qase. Io. Ni manumanu nei Jisu. Io. Mai ka e veisautaki au vakadua. Io. Sega tale niu qai vakamatea tale e dua na moko. Right. Ka sa qai cakava, mo sa qai tuburi au e dua na yalo. Io. Ni loloma. Yalo ni loloma. Right. Qai dua na siga tu vaqo. Io. Erau vala e rua na moko. Right, right, right. Erau vala e rua na moko, vakaraici rau toka, oti mani dua e lutu mai. Io. Mani me vakaraici tu. Oti au sa qai nanuma tu meu bau susuga tu e dua. Right. Au sa qai cakava, rogoca qo, rogoca qo, au sa qai cakava. E rua tu na mataqa, e rua tu na moko rau dua. Ko na moko sari. Io. Sarisari. Io. Dua ko na moko vabuina. Io, io, io. Io, sa qai dua noqu moko tu ko ramusu na buina. Oh, okay. Lako mai au sa tauvi koya na suka, dau biuta. Kila o koya na matanigauna. Ui! Io. Na veigauna kece niu dau lai biuta na suka me kana se au mokuta mai na lago. Io. Me biu me kena. Au dau dirika tu na sepuni na vele. Vaka mo kacivi koya. Io. Okay. Vaka na kaudeamu, io, na veigauna kece au biuta kina au dirika tiko. Io. Right. Dirika. Io. Sa lakolako sa matau i daligana. Io. Na rorogo ya, ni qai dau mana ga e qiri kina o koya sa siro ga mai. Sa dina. A siro ga mai kai koya. Io. Me yacova sara niu qai tara na lago meu qai biuta ligaqu. Io. Sa tu sara tu ga ligaqu. Io. Sa mai kania ga na lago ligaqu. Right. But dua na yacana, but dua na yacana se yacana? O Musa. Musa? Io. Musa. Sa dina? Ka ga na moko. Io. Oti au kacivi koya tu vei Musa. Sa dina? Veisau na yacana, ra tekivu vakalialiana na gone, ra vakalialiani koya. Io. Baleta na gone tale ga dau caka kina vasaqa na mataka lailai. Io. Dau taqiriqiri. Io. Koya ni qai taqiri ga sa siro mai ra. Sa kila ka kana qo. Io. Ui. Oti au sa qai veisautaka na kena kacikaci. Io. Sa qai dau kaciva qo. Io. Oi. Mo kaciva ya sa qai siro mai. Siro mai. Qai dua na gauna, levu na taroga na qai drau tawase vacava. Tawase vacava. Io, io. Qo dua na ka lialia. Io. Kila ko na manu levu, na latui. Io, latui, io, io. Io. Ko tobu takulu vini toa. Qori. Io, io. E sega ni macala, au qai raica ga. Io. Qai tukuna na gone kai vale ni sa mate. So. Au qai lai koya. E moko vuku sara ga. Io. E vaka e kila, e duatani sara na kena. Io, io. Ni ra ka bula tiko, e? Io, keda matata vei keda na susuga na koli. Io, na vusi. Na vusi. Io, io, io. Normal tu ya? Io, io. Io, ka qo e duatani tale. Io. E na. Ni sa ta veikilai vata kina. Io, ka dina. Sa totoka, totoka na italanoa, me. Totoka, totoka, totoka. Ke balika tu ka dina ko vakacava na gauna sa vaka mo dau moce tu kina? Io, me, o moce vaka. Mo, ni rogoca na kena kacivi moko, rau sa veikacivi kina. O, io. Demesi vata kina na nona moko. So na gauna. Io. Siro moko, kila ko gunu suka qo. Gunu suka. Io, io, io. Gunu suka. So na gauna sa sega ni dau suka tu ga, e? Io. Veisau vakalailai. Io. Kani so na bebe. Sa dina, oi. So na kani manumanu ni cina. Io, io. Kau mai, biu vei koya. Sa dina. Vaya tu na kena ilakolako. Io. Ei, sa musi ravi. Ia, vei kemuni na kena italanoa ni susu moko mai na koro, mai vei Alesi, iko mo susu na tale ga dua na moko. Io. E? Ia, o koya moko tagane se moko yalewa? O koya moko yalewa. Oi, io, oi, okay, okay. Totoka, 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 totoka. Kevaka au via kila ni ka yalewa ka tagane, io, ka tagane. Io. Iko na raica e vu ni buina i muri, boto ni buina. Io. Ko le raica kina. Ia. A na italanoa lekaleka ni susu moko. Era sa lai kakaburaka na Viti FM. Na dodonu votaki na vu ni Ouch Palagi Show. Dua nomu share, dua nomu like, dua nomu heart. Me yacova na mataka ni mataka. Qo Kurumudu. E qo Dems. Moce.